कुल चौका बर्तन होइ गे, जाई पानी वानी भर के लाइ के धई दी, तब जौन बाटे सबका बलाई। अरे हाँ, रुक जा, जाई पनिया भर के लाइ के धई दी, तब आवत हई। अरे पनिया भर के लाइ के धई दी, तब आवत हई। पानी वानी भर उठा, जाई धई दी। आइ गेन, आइ गेन, आइ गेन। ई हमरे बेटवा के लेके कहाँ हल गए? अरे हरामजादा निकल, अरे चक्कुइया निकल, अरे तो सन गलत काम करत हो, हम जानत हई, हमरे हास माई जानत ही, हमार घर भरभंड कई डार्या। निकल हरामजादे, चल हरामजादे बहरे, चल हरामजादे। अरे माई, अरे माई छोड़। हरामजादे हट, बता हमरे हास माई आइ गई कि ना? हमार घर भरभंड कर दे। अरे अइया भरे तो का करत है? ला दूसर जनी वाला लोटा, कसम खाओ। अरे हट, हरामजादे लेके आओ, लोटा लेके आओ, कसम खा। ठीक बा, माई लेके आओ। हाँ, लेके आ, लेके आ। ई लगे हरामजादे, हमार घर एकदम माइस भरभंड कई डारिस ही। ला हरामजादे लोटा जल्दी, अरे ला हरामजादे लोटा जल्दी। अम्मा रे। हाँ, बताओ। सौतिनिया डब्बो तोहरे हास माई पानी पी है? अरे हरामजादे सब कुछ जानत ही, ये का लोटा लेके कसम खा कि अब मेहरारू के लगे ना जाबी, ना बात करबी। अब जा परदेस ही ना गे, परदेस जा, अगर बात करे क होए तो ऑनलाइन बात कहे, हैंड फ्री बात कहे। अम्मा रे। हाँ, बताओ। तोरे हास माई हैंड फ्री जानत ही का? हाँ, हमार हास माई हैंड फ्री जानत ही, सब जानत ही। ले कसम खा, ले कसम खा, हमार वाली करबे कि मेहरारू वाली करबे? ये हास माई कौन माई हुआ, एकदम पगला गई है। का कहत हउ माई? हमरे समझ में ना आवत बा। अरे हम कहत हई हमार वाली करबी कि अपने मेहरारू वाली करबी? नाहीं अम्मा, तोहरे वाली करब हम। हाँ, अउ बात किहा त हमरे सामने किहा, अउ ऑनलाइन बात किहा त हमका लाइन पे लेके बात किहा। का कहत हउ माई? हम तुहे लाइन पे ली? अरे बात किहा त हमें लाइन पे लेके बात किहा। अच्छा, ई तोरे हास माई कहत ही? हमरे हास माई कहत ही। अच्छा। हाँ, अब परदेस जा कमाए। हाँ। हाँ, परदेस कमाए जा, बात कहे तो हमरे सामने बात किहा। यही लगवा चला जाए अम्मा? हाँ, जा कमाए। अच्छा। हाँ। का करी बताओ हो? अरे अब हम का कही, जौन हास माई कहा तौन करा, अब हास माई से बढ़ के थोड़ी ना हम होइ गए। अरे जा, जा कि नाहीं? जा इहाँ से, जा परदेस, जा। जात हई माई, जा। हाँ, जा। भैया, जल्दी जा। ले तो ना हम, हास माई मार डरिहैं। जा इहाँ से निकल के जल्दी से। जात हई माई, जात हई। हाँ, जा। जा, हाय माई, मैं माफ कर दी हूँ। हाँ, अब बात ना किहे। ठीक बा, अम्मा। हाँ, हमरा बिना खिलाफ बात ना कहे। ठीक बा, अम्मा, ठीक बा। हाँ, जा सीधे। हाँ, जा सीधे। जाई भैया, अपने नैहरे चली जाई, ना इनके हास माई हमैं मारिन डरिहैं। अम्मा हो, हम जात हई अपने नैहरे। हाँ, जा। अरे गए हरामजादी घर छोड़ी, देखी कुछ लई तो नाहीं गए। अरे राम, होई तो पितरिया के लोटवा लई गए, आज के लोटवा लई गए, बिहान के हमार गहनवा लई जाए। तो इनके नइहरे फोन करब, अउ अगुआ के लगे फोन करब, अउ सारी हकीकत इनके बताउब। इनके भाई के लगे फोन करी तो। हेलो। हाँ माता जी, बोला। तोहार बहिन पितरी के लोटा लइके गई अउ आइके बात करा, नाहीं तो। अगुआ के लगे बात करी तो। हेलो। हाँ। अरे जौन बियाहवा कराए है, हमार गटइया काट लिहा। अरे ऊ कइसे गटई तोहार काट लिहा? अरे पितरी के लोटा लइके गए। हाँ? पितरी के लोटा लइके गए, अउ आइके बात करा नाहीं तो। ये तो आ घरा हो। अच्छा, अच्छा। हाँ, देखा है कि ना? अरे हुइहें कहाँ यार, फोन किहे रहिन। फोनवा तो हमरो लगे किहे रहिन। अरे नाहीं तो कहत रही हो। हाँ, हाँ, बड़े टाइट में बोलत रही। बड़े तेज हम बोले हई। चला देखी तो का बात बा। चला देखी तो। चला, चला। अरे के बा? बैठी? हाँ, बैठा, बैठा। के बा? हाँ, आवा माता जी, आवा। ना, ना, धरा बा। बड़ी गर्मी बा। बैठा माता जी, बैठा, बतिया एक बार, जौन बतिया कहे हो, जौन माता जी है, आ बैठा अउर एका बतावा, नाहीं तो के मतलब काव बा? अउर एका जानिउ है कि कैसे बात किहू है, कैसे बात करत रहू, जौन गीता गावत रहू है, कैसे बात करत रहू एका? अरे जौन बा, हम अपने पतोहिया से बात करत रहन, और जब वो 70 जने से बात करावत ही, हम जानी कैसे बात करावत ही। अरे 70 जने माने के, एकर मतलब हमार बहिन गलत बा, तुही बड़ी सही हउ। हाँ, अब हमें कौन पता बा कैसे बात करा? हमसे बात करत रहू, हमसे बात करा। हमार बहिन के चोरी लगावत इहाँ, उ तोहार पितरी के लोटा उठाए लइ गए बा। हम ना कहत हई। तब के कहत बा का? हमार बेटवा कहत बा। तोहार बेटवा लइ गए होए तो? हमार बेटवा बक्सा खोलिस ही, तो जौन बा हम पूछन, "भैया लोटा का होइ गे पितरी के?" कहत ही कि माई हम देखेन लोटा रहा हा, और जौन बा वह लइके गए हमार तोहार पतोहिया। अच्छा माता जी, ई बतावा, जब तोहार बेटवा परदेस गए और आज जौन बा हमार बहिन हमरे हियाँ गए, तो कैसे उ बक्सवा खोल के देख ली कि लोटवा गायब बा? ई झूठ बोलत है ना? हाँ, हाँ, सही कहत हा, सही कहत हा। जब हम पूछेन कि भइया जौन बा लोटवा, हमार बेटवा बताइस ही। का बताइस है? कहिस कि अम्मा, जौन बा लोटा जौन बा ओनही लइके गई। अच्छा। हाँ। होइ सकत तोहार बेटवइ जौन बा लइके हुए, बेच खाइ ले हुए, तब का कर? हमार बेटवा ना लेके गा बा। तउ हमार बहिनिया कैसे लै ग बा? कैसे तू कहि सकत ही हमार बहिन लइके ग बा? आज तक उ हमरे एक पैसा क चोरी किही ना, तउ आज तोहार पितरी क लोटा उठाये लै ग बा। अउ हम माता जी 20,000 रुपया कमाइत महीना क, लोटा इ लोटा कइ देब तोहरे घर मा। ई बतावा, कइसे तू जानिउ हइ के जौन बा हमार बहिनिया लइके? कौनो लांछन लगावे से पहिले तू सोच नाहीं पाइउ का? हमार हाहास माई बता दी। अउ भइया, हाँ। अब्बे कह दिया तो शर्माई जाबा। हाँ? नहीं नहीं, कहा कहा। बिना कहे कैसे पता लागी? बता, जौन बा हमरे रामायण बैठा रहा, अउ वही रामायण मा भरभेंट कर दी। अरे, का भरभेंट कइ दिही? अरे, जूठ मीठ कर दी। का, काहे चाहती हैं हमारे चाहे तो? अब ई तो समझे में ना आवत बा, का जूठ जा मिठा? खनवा खाइ लिहिन पहिले सब। अरे, खनवा ना खाइ लिहिन। फिर? हाँ। वो सब गलत काम किए, हमरे हाहास माई चढ़ आई। त तोहरे हाहास माई का बताई? हमरे रामायण बैठा रहा भइया। हाँ, हाँ। अउ ओही मे ई सब गलत काम किए। अउ हमरे हाहास माई आइ गई, ओही मे हम सब जान गए। अच्छा, ई बतावा, तोहरे हाहास माई ये पहले से ही कि यही बियाहवे मा आई? नाहीं, हमार हाहास माई खानदानी पुजियर है। अब कउनो बात होत भइया, हम्मे तुरंत पता चल जात है। अच्छा। हाँ, हमरे तो का इहे गलतइ बतिया पता चलत है, कुछ सही बात पता चलत है? अउ भइया, तोहार बहिन कउनो गलती करी, कउनो गलती करी, अउ हम्मे जौन बाटे हमार हाहास माई तुरंत आके बताई। अउ हमरे आरी बगल से पूछ लिहा, अउ सब केउ एकरे बारे में जानत ही। अच्छा। हाँ, अउ तू केउ न बताए, हमार हाहास माई हमरे डीले प आए कुल कबूल दिए। ओहो, अच्छा, त एके मतलब तोहरे हाहास माई जौन बा, तोहार वंश नाहीं चले जौन आई। त ई बतावा, जब तू आयु है, त जब तोहरे पतिदेव तोहरे सथवा गलत काम किए, त हाहास माई तोहरे कहाँ जा रही? तोहरे हाहास माई तब नाइ बताई गलत काम करत है, भर दिन लोई गेल। अब भाई, तब हमरे डीले पहुँची न रही। अच्छा। हाँ। देखा हो। हाँ। आज अपन हुआ तीन-तीन बेटवा पैदा की तब लाइ जौन बा भर दिन की। इनके हाहास माई आ जाए, कुछ बताइ पाएं। अरे, सरासर ये गलत बोलती है, ये कहत यह नाहीं त। हाँ। अरे, नाहीं तू काव कइ लेबू? अरे, जब लइके गए हैं, त कहत हई। लइके ग हइ कहत ही, ओका साबित करा लइके ग हइ त। अइसे थोरा लइके ग हइ। आपन बहिन लइके आवा हमरे घरे। हाँ? घरे वरे केउ नाहीं अस लइके आए। सुना, बियाह कराए देखे मतलब नाहीं बा तोरे के बिकाए गए। लड़की देखे मतलब एतना मुरीद नाहीं बा, समझा? त हमहू न जाब, यही लइके आवा, यही पूछ पुछौल होइ। पूछ पुछौल छोड़ा, तू भी भाग जाए। तू हमार फैसला करा, अपन सामान ल्या अउ हमार सामान द्या, थोड़ा ऐसा झंझट। हाँ, सही बात कहथ तू। हाँ। हाँ। हमार बेटवा छोड़ते ना है ना। तोहार बहिन चोर बा। तू इनका आज लोटा ले जाए, हाँ, बिहान के और कुछ ले जाए, परसों को और कुछ ले जाए। सही बात कहा। ई मामला बैठे ना। नहीं। हाँ, और इनके हाहास आ जाइए। अरे भइया, ये काम कर। हाँ? ते अपने हाहास दादा बना दो। हाँ, हाँ, हाँ। नहीं तो कोई हाथ मार नहीं। अरे रह जा, रह जा। अब का करी? अब हमारे हाहास आ गए। हाँ, हाँ, का करी? हाथ मार नहीं दिया तो। अरे, हाहास माई चली गई। का भय? अरे, हमरे हाहास माई चली गई। का करी दादा? का करी? अरे, काम करा। अब उनके हाहास माई भाग गई। शांत हो जा, शांत हो जा, शांत हो जा दादा, हाहास माई भाग गई। आराम से दादा, आराम से, आराम से। हाँ, जा दादा, जा। अरे भइया, हमरे हाहास माई चली गई। त ई बतावा, तोहरे हाहास माई चली गई, त का हमार बहिनिया लोटवा लइ ग बा? हाँ, लइके गए। अरे, फिर बुलाई हाहास दादा का? अरे ना, नाहीं भइया, अब ना बुलावा। का भय? अब ना बुलावा। अरे, लइ ग बा हमार बहिनिया लोटवा? नाहीं, ना लइ ग बा। हाँ। चला, अब चला। चला, अब इनका कोर्ट में पहले घसीट ल्या। हाँ, अब कौनो रिंचो गड़बड़ी करत ही, तो हाहास दादा भेज दिया। बिल्कुल। हाँ। अब एका जान लिहु, कोर्ट में मिलिहु। हाँ, हाँ, चला। और भइया, कोर्ट में हाहास मिला। माई जो आई है, तो हमरे हाहास दादा तोहरे हाहास माई के पटकिहैं। अरे नाहीं भइया, अब हमरे कोर्ट में हाहास माई मिलियो नहीं है। हमसे। अरे भइया, नहीं, अब हाहास माई हमरे नाइ है।